Morning. Good morning. Ƀon lan đŏng phung chroh hê. Ôi aơ nau hê, jêh ri bu maak đŏng. Jêh ri hê say, hê hăn tâm Kôranh Brah, jêng ăn hê geh nau maak, jêh ri Brah Ndu păng maak đŏng. Tơlah hê geh nau maak, Brah Ndu păng maak đŏng. Jêh ri lŏ ăp Brah Ndu, jêng oh nô hê, jêh tâm nar Noel aơ, mơ ƀư, mơ ndơ hê ndrăp. Ndơ sông sa păng ren. Ndrăp ndơ sông sa, ndrăp ndơ prăk ren. Hê, nar Noel aơ hê ndrăp nuih n'hâm, đeo ba. Brah Ndu ŭch hê nuih n'hâm hê. Jêh ri hê khlay ngên, jêh ri hê văch tâm ngih Brah Ndu. Ê lor hê, jêh ri uănh đê̆ nau Brah Ndu ngơi, jêh ri lŏ văch đŏng nơm nti, jêh ri padă gâp, jêh ri geh ma pă nau Brah Ndu ngơi. Hê dăn nơm nti răk tâm ndrom samƀŭt Luk. Lah oh nô hê geh hê ndrom samƀŭt hê pơk. Tâm Luk kô̆ 2, trong 8 truh 14. Lah ăn ma Kôranh Brah kơt ngên, uănh ndrel tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi Luka kô̆ 2, trong 8 tât 14. Nkah ma hê. Tâm n'gor nây geh phung rmăk biăp gŭ tâm ndrêch. Dah gŭ rngeh măng chiă biăp khân păng. Geh du huê tông păr ueh Kôranh Brah tâm mpơl ma khân păng. Nau chrat ang Kôranh Brah chrat ang jŭm khân păng, jêh ri khân păng klach hâu ngăn. Dah tông păr ueh lah ma khân păng: Lơi klach ôh, gâp mbơh ma khân may nau mhe mhan ueh, mra ƀư maak ma lĕ rngôch bunuyh. Ƀon Đavid bu deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih jêng Kôranh Brah Krist, Kôranh Brah. Pô ri, jêh ri pô aơ nau khân may mbên, khân păng mra saơ du huê kon se jêh put ma bok bu bêch tâm hip gŭ ndrôk. Ƀât lât ndrel ma tông păr ueh nây rmưn rsen, phung tă bơh trôk, mât tâm rnê ma Brah Ndu jêh ri lah: Tâm rnê ma Brah Ndu, tâm ntŭk dŭt prêh lơn, ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch kon bunuyh, ma phung ueh maak păng vay. Kăn hê dê măt đŏng, jêh ri gâp mbơh sơm. Gâp ta tay ơ Kôranh Brah. Hên nhhơr nau khlay aơ tâm ti Brah Ndu nơm. Dăn Kôranh Brah đŏng nkhŭt dak ngi rêh, dak ngi Brah May. Tâm nau May ngơi aơ, gay ma hên iăt gĭt rbăng, jêh ri nhŭp prăp. Lơi đŏng nau May ngơi aơ jêh ri tăng dơm, jêh lah roh hên. Lơi đŏng tăng nau May ngơi aơ jêh ri tăng dơm, nhŭp ƀât lât, jêh ri roh. Ăn hên nhŭp, ăn hên saơ, kô̆ khlay trong găl. Mrô ngoai, dăn Kôranh Brah kơl ăp luch, gay pă, mpơl nau May ngơi ôi aơ, mbĭt păng mâu hên Brah May. Gay lĕ rngôch phung chroh May kăp iăt, gay nhŭp prăp tâm ban lĕ. Mông hên nhhơr ma Kôranh Brah, jêng khlay ngăn ngên, gay iăt nau May ngơi knŏng đêt dơm mông, mông nây ăn găl ma pô phung kon Kôranh Brah. Mbơh sơm jêh lĕ tâm amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Dăn hê dâk ndrel, hê răk trong tơm. Nau hê say bơh vay hê răk, nau Bunong, nau Yuăn, jêh ri nau Mi, kra ma hê nti dơng. Hê răk nguay bar pe nau i plơ̆ lor. Yor ri nar aơ tâm ƀon Đavid bu deh jêh ma khân ay du huê nơm tâm rklaih jêng Brah Krist Kôranh Brah. Nau Yuăn. Ấy là hôm nay tại thành Đa-vít đã sanh cho các ngươi một Đấng Cứu Thế, Chúa. Ăn nau Mi nây. For there is born to you this day in the city of David. Amen. Dăn hê, cho hê gŭ. Jêng lah gŭ, jêng lah he uănh tâm ƀon a, jêng lah Êsai, jêng lah Nây nau a jêng lah ăp năm dê bă, ăp năm Nôel, jêh ri bu mra nkah. Mât dê bu nkah jêng khlay ngăn, hay là repeat, repeat, repeat. Yor lah Kon Brah, nkah nau nây geh ăn phung chroh jêh ri bah chuêl, hay là repeat bah chuêl. Yor kon bunuyh he ma geh chuêl. Yor ri jêng he nkah ƀaƀơ, ƀaƀơ jêng geh ma phung chroh he nkah gĭt. Yor ri he saơ tâm nau bu nkah a jêng mâu ƀư. Nar a he văch jêh ri tâm ngih Brah Ndu mâu ƀư. Mât dê he ndrăp a nô. Nuih n'hâm. He ndrăp hăn ngih Brah, nguay jêh ri mâu ƀư, nau mprơ dê bă. Jêh ri bar đŏng, iăt nau Brah Ndu ngơi dê bă. Jêh ri pe đŏng, nau mbơh sơm. Yor lah tơ lah he mprơ jêh ri he săt krŭng jêh lĕ rĭng jêh a nô. Mâu hŏ rĭng. Tơ lah he iăt tâm nau Brah Ndu ngơi jêh săt krŭng mâu ƀư. Mâu hŏ rĭng. Bắt buộc phải geh nau mbơh sơm. Yêsu Kon Brah Ndu jŭr ta neh ntu mâu ƀư. Păng Kon Brah ăt mbơh sơm. Phung jêh he kon bunuyh dê bă. Yor ri jêng lah Brah Ndu ŭch he rĭng lĕ ndơ pa ntĭnh ma kon bunuyh he, ăn he ƀư rĭng. Yor ri he saơ khlay ngăn. He uănh tâm tâm khư nguay. Nê tâm khư nguay, he uănh tâm khư nguay nê bu lah: Nau Ngơi hŏ plăch jêng nglay săk gŭ tâm nklang phung he, bêng ma nau yô̆ jêh ri nau nanê̆. Phung he hŏ saơ jêh nau chrêk rmah păng tâm ban ma nau chrêk rmah Kon du huê tă bơh Mbơ̆. Yor ri he saơ Yêsu mâu geh mhe lĕ, păng, tâm Yôhan lah păng bơh bôk dak păng lĕ geh ban đầu có Ngôi Lời, jêng lah bôk dak lĕ geh jêh păng, Ngôi Lời trở nên xác thịt. Yor ri Brah Ndu păng jŭr neh ntu mâu geh păng jŭr kơt tông păr, jêng lah nau chrêk rmah păng jŭr plơ̆. Yor ma kon bunuyh, ƀon Israel mâu ƀư, păng ŭch ta ƀư bri jŭr plơ̆. Ri ăn saơ jêng lah păr phêu ro, nê jêng kon bunuyh he đòi hỏi jêh ri. Ƀiălah Brah Ndu păng mâu geh kơt ri ôh. Păng njuăl Kon păng Yêsu Krist nê, jŭr neh ntu a, păng rplăch kơt săk jăn kon bunuyh, ri mơ păng dơi tâm ngơi ta he. Yor lah păng Brah, păng jêng kloh ueh, he jêng mâu dơi gŭ êp ôh đah păng. Yor ri he saơ păng rplăch jêng lah păng bơh nglay săk jêh păng dơi tâm ngơi ta he. Tơ lah păng vay ƀư nau Brah păng he mâu dơi gŭ êp đah păng. Yor ri he saơ tâm Yôhan jêh ri păng lah tâm ban đŏng, jêh ri păng rplăch jêng nglay săk jêh ri gŭ tâm nklang phung he. Gŭ tâm nklang phung he. Păng bêng ma nau jêh mâu ƀư, nau yô̆, nau nanê̆ jêh bêng ma nau chrêk rmah. Yor ri he saơ Yêsu rĭng ta neh ntu mâu ƀư. Păng ŭch jêng lah mục đích jêh ta klach kon bunuyh ta neh ntu. Yor ri he saơ păng jŭr deh a mâu geh dơm dam. Nôk kăl e jêng ƀon lan Israel mâu ƀư. Yuôt jêh ri bê, mâu lah bê biăp nê jêng lah, hay là yuôt tâm Yêrusalem nê jêng lah, lah bu geh nau tih jêh mâu ƀư. Ăn he geh yuôt nê ri nkhĭt bê nê. Mham nê mơ jêh nau tih. Ƀiălah mâu hŏ dơi đŏng. Yor nau tih nê jru ngăn, jêh ri bắt buộc phải geh mham Yêsu Krist mơ dơi rao jêh kon bunuyh, dơi chuai kon bunuyh, jêh ri dơi yuôt kon bunuyh tâm rnglăp đah Brah Ndu Mbơ̆. Yor mham Yêsu mơ dơi tâm rnglăp, yuôt he geh tâm rnglăp đah Brah Ndu Mbơ̆. Tơ lah mâu geh mham Yêsu, he mâu dơi tâm rnglăp đah Brah Ndu Mbơ̆. Yor ri he saơ khlay ngăn jêh ri tâm khư nguay a, tâm ban đŏng. Yor ri Brah Ndu gŭ tâm nklang he, tâm nklang phung chroh. Yor ri he saơ khlay ngăn tâm Brah Ndu jŭr deh, jêh ri nar a tâm ban đŏng, jêh ri geh ma he gĭt năl, he nkah tâm ăp năm jêh bu mra nkah. Yor ri he saơ tâm Kon Brah jêh jêng lah khlay ngăn. Jêng he khư, kon bunuyh he jêng khư yơk mbah ma Brah Ndu. Nê jêng ê khlay. Ri he saơ đŏng, jêh ri tâm mra gŭ bar.